Сара исгәалашәоит, абра раԥхьаӡа абри азакәан ианҳадаҳкылоз, абра ианҳадаҳкылоз акәӡам, ирыдыркылан, аусура иналагаз ашьҭахь абра ҳаизан. Убрангьы абра 2 шықәса раԥхьа исҳәази абри исҳәараны иҟоу еиԥшуп. Убран иаҳҳәоит ҳара, абри ачаи шалымҵуа, абизнес ишьақәырхагахо, аиҳабыра рганахала, аҳәынҭқарра рганахала ара асасцәа ҳаман, дара рхаҭала иҳарҳәеит убра инаибаҳҳәозгьы. 40 процент в тени, сами говорили, и мы вопрос задали, если в тени иҟазар 40 процент, НДС ҟаҳҵанда, шәаала, шәара шәҳәынҭқарра ус амаҵ жуазар, уа шәахагылазар, убри шәыӡба, убри ҳаӡбап, абри аналог зымшо, ишахәҭоу изымшо, убри шәыршароуп, убри шәнапаҿы иҟоуп. Убри ҟаҳҵап, иазымхозар, убри нахыс ҳалацәажәап, 10 процент ҟаҳҵома, 5 процент ҟаҳҵома, убригьы еибыҳәан иҟаҳҵароуп ҳара ҳәа. Аӡәгьы ҳазымҵааӡеит, иаатәан ҩыџьа хҩык ирыӡбаз, иаха, аиаша ҳҳәозар, ҳахаанагаз ҳазегьы иаҳдыруеит, ҳазегьы иаҳбоит. Сара схаҭала, сара атуризм аганахала бизнес саҿуп, ахалаҭара аганахала бизнес саҿуп. Анахьгьы арахьгьы иаха ҳахаанагаз ачаи збаӡом. Аргыларҭ маҭәахәқәа рганахала ҳҳәозар, уи зынӡа ҳалгеит, зынӡа анышә иаҳҭеит. Иаха азҵаара ықәгылоуп, иаҳаркуа, иаҳмыркуа. Ҳԥазақәа ҳаркуа, иаҳмыркуа ҳәа. Избан акәзар, убранӡа ҳалгеит. Уи сара НДС мацара иахароуп, НДС мацара абранӡа ҳнанагеит сҳәар, ииашаӡам, аха глобалны иҟалаз акризис, нас адунеи иҟоу, уи акы, ҩба, НДС зынӡа анышә ҳанаҭеит. Иҳалшаӡом. Ус аҭагылазаашьа ҳзыҟарҵеит. Абыржәы атовар нҳауа, иаҳҳәап, аргылара маҭәахәқәа ҳауеит. Уа ибжьысыз ыҟоуп, уа иԥчыз ыҟоуп. Ибжьысыз, иԥчыз, исымҭиз, асклад ианасымгаӡац, макьана инасымгаӡац, НДС ишԥасшо, сара убри сара исзеилкааӡом. Абри умшакәа утовар аӷбаҟынтә иузақәҵом, усклад иузыгаӡом. Уи иԥчыма, ибжьысма, уи аӡәгьы ипроблема сисма, ҳаргьы ҳрыцҳаӡами? Ҳара иаҳҳәаӡом ишахәҭоу аналог ҳамшап, аха адунеи зехьынџьара иҟоуп апрактика. Ҳара ҳтәаны акы ҿыцны иҳаӡбоит ҳәа акәӡам. Ҳрыхәаԥшып абри адунеи аус шыруа. Еилаҳкаап НДС ишԥаҟоу, ҳара ҳаатәан, ҩыџьа хҩык, саҭамыз, аха ирлас-ирлас иааҳаӡбан, иаха ҳахаанагаз аҳбоит ҳазегьы. Аиаша ҳҳәозар, абри аџьармыкь ҳалалап, ҳарыхәаԥшып ауаажәлар рҭагылазаашьа иахатәда, иаҳҳәозар, даара ицәгьоуп. Даара ҳусқәа цәгьоуп, даара русқәа имариаӡам. Уи еиҭах исҳәахуеит, НДС мацара иахараӡам, аха акти иаҳҳәап иаԥырхагаз ауп, ҩба дгыла акризис, аха НДС зынӡа ҳашьит, зынӡа ҳақәнагеит. Ари аҳәара ҟаҳҵоит ҳара, аиҳабырагьы аҳәара ҟаҳҵоит, абри даҽазнык. Уи агха змам аӡәгьы ҳаҟаӡам. Ас иамузар, даҽа мҩак ҳаԥхьаӡап, ус иамуазар, ҳа ҳнапаҿы иҟами, даҽа мҩак ҳақәлап. Аҳәынҭқарра азыҳәангьы ибзиахо, абизнес рзыҳәангьы ибзиахо, убри ҟаҳамҵакәа ҳара ԥаҟа ҳазцаӡом. Ус иҟалаӡом, аҳәынҭқарра, абизнес еидгыланы аус руроуп. Ишԥарҳәо, синхронно, ҳара, аҳәап, абизнес ашәарҭа ианҭагылоу, апроблемақәа анрымоу, аҳәынҭқарра ирыдгылоуп. Ихшьыхызи, шаба ҳахәарази, ҳаидгылап, ҳаизхәыцып, амҩа ҳақәлап ҳәа. Ҳара аҳәынҭқарра аганахала аҵыхәтәан аамҭа ҳара иҳамбаӡацт аӡә дааины дҳазҵаауа, апроблема шәыма, ари убыс аҵакы убра, сара убыс избоит, ҳара рус иҳәо раб. Ҳара аус аауроуп, иаҳшароуп, уи иаҳнеиуагьы иаша ицо, убригьы ҳаздырӡом, аиаша ҳҳәозар. Инеиуа, имнеиуа ишахәҭоу, шаҟа процент неиуа, аригьы даҽа зҵааракуп. Уигьы ҳаздырӡом. Аха шәаала, иҳаӡбап, дасу иқәнаго иус иӡбааит. Иаҳҳәап, ахәаахәҭҩы сара ишахәҭоу аналог сшозар, аҳәынҭқарра са сҟынтәи иазыԥшыми аналог шахәҭоу исшара? Саргьы сҳәынҭқарра аҟынтәи исҭаху ацхыраарақәа сҭахуп, даргьы ирыӡбароуп, даргьы исҭаху акредит сҭахар са сзыҳәан иҟаӡам. Ма иҟаӡам, ма абыржәы ааигәаны даара сгәы снархьит, апенсионерцәа 48 процент ҳәа, 48 процент ҳәа акредит рырҭоит ҳәа. Уи еиҵаны иуҳәар иурҭаӡом, уахә уҳәар иурҭаӡом. 500 рублей акредит заҳҭо. Са саҭамыз, 48 процент иоур ари игәнаҳроуп. Это неприемлемо. Под пенсию как можно вообще давать кредит? Нас, апенсионер даҳшьырума? Это что за сумасшествие? Са исзеилкааӡом абри, абри азакәан ирыдыркыло. Абри ирыдыркыло, абри ишԥазхәыцуа, ишԥазнеиуа, абри ҳара иаҳзеилкааӡом. Исҳәар исҭаху иҵегьы, иацсҵар исҭаху. Аҳәынҭқарра абизнес иадгылароуп. Ҳаидгыланы аус ҳаицаауроуп, иҳазҵаароуп, дара ҳара ҳразҵаароуп. Шәабаҳахәари, даргьы ҳара иҳазҵаароуп. Ус акәӡами? Ҳазхәыцроуп. Акредитование ҳҳәар иҟаӡам. Абизнес дахьчома, дызхьчода, аҳәынҭқарра дахьчарами азакәанла? Аԥара ҳамаӡам, инвестициа, ну, акредит ҳауӡом. Даҳԥшаауеит инвестор, дааҳгап, аус иҳаруп. Ҳалагоит ацәажәара. Такой-то степень дааҳгоит, ҳалацәажәоит, ҳалацәажәоит, нас аҭагылазаашьа ныгә иааҳәны ицоит. Изхаруда? Сизхарума? Изхаруда? Инвестор дышԥауго, уара уеилагап? Нас ианибалак аҭагылаз дааҳәны дцоит. Аԥара ҳара иҳамам, акредит ҳа иҳамам. Ишԥа, ус ала ҳшьапы ҳашԥақәгылуа, ԥхьаҟа ҳашԥацо? Абарҭ апроблемақәа ҳаицәажәароуп, еибаҳҳәароуп. Сара исҳәаӡом абыржәы, зынӡа иануҳәалак иаразнак аполитика аганахь иаиргоит, иаразнак аӡәы дысҭахыша, сара аӡәгьы, аиаша сҭахуп сара. 25 шықәса иҟаҳҵақәаз агхақәа ҳамоуп, иаҳдыруеит, иаҳбоит, ахәыҷы зегьы иаҳдыруеит, абра итәоу акәым, Аԥсны иҟоу зегьы ирдыруеит, шәаала иҳаӡбап, ицәыраҳгап, иҳаӡбап. Саҭамыз, даҽакы ацҵар сҭахуп, абри НДС аҵыхәала, ааигәа убри сақәшәан, это тоже очень важно. Инвестор дааит, даҽа ҳәынҭқаррак аҟны ҳаилацәажәан, абра иаҳҭахуп, асырье абра иааҳгар ҳҭахуп, примерно исҳәар сҭахуп. Асырье арахь иааҳгоит, иҟами азакәан, 51 процент абра иаурхәозар, Урыстәыла ахә марианы иҭоугалоит, ну, освобождается определённая сумма, иаҳҳәап, да? Ҳнеит, уагьы НДС цәырҵит. Асырье ҭаҳгалар ҳҭахуп, НДС цәырҵит. Срыҳәоит сара, ибзианы исыдгылеит, гәык-ԥсыкала, сахьнеи иаҳԥсахып рҳәоит абри, ҳауцхраауеит, иҭабуп ҳәа, уи еилкаауп. Са азҵаара ықәсыргылаз, сара сымацара абри ахьсоуа, са сзыҳәан иҟашәымҵан. Шәаала, ари адунеи зехьынџьара практика ыҟоуп. Асырье даҽа ҳәынҭқаррала иааганы, уҳәынҭқарраҿы иҭыжьны, азавод гыланы иҟаҵаны, даҽа ҳәынҭқаррак иуҭиуазар, аҳәынҭқарра азыҳәан зегьы реиҳа пату уқәырҵоит. Аҳәынҭқарра аганахьала, кредитование аганахьалома, зехьынџьара угәашәқәа аартуп, самый любимчик, самый хороший ты бизнесмен. Абас ҟауҵозар. Избан акәзар, асырье умаӡам, иааугоит, анхаҩы иаҳҳәап, аусурҭа ҭыԥқәа аауртуеит, аус дуруеит, аналог ушәоит, ари НДС ушәаӡом, аха ара азарплата руҭоит, энергиа ԥара ушәоит. Аус ахьиуз аамҭа, другие виды налогов же платишь. Иаҳԥырхагоуп абри, иаҳԥыраҳгап. Мамоу рҳәеит, уара иуҭаху абри, иманы иуҭаху ҟаҳҵап, уара са сзыҳәан иҟашәымҵан, Аԥсны азыҳәан иҟаҳҵап, шәаала. Давайте иҳаартып абри. Римма ариоуп, ари са исымхәыцӡеит, ари са исхәыцит исҳәаӡом. Ари адунеи апрактика ыҟоуп. Иааргоит, иҭаргалоит, аус адырулоит, даҽа ҳәынҭқаррак ирҭиуеит. Аусурҭа, атекстиль аганахьала абас шаҳауба, именно текстиль абри, исҭахыз атекстиль аганахьала ҳаҿынаха, завод зқьҩыла аус руеит. Же завод абас иааҳгар, шәара 10 тысяч рабочих места, это что, плохо? Иаҳԥырхагоу, НДС ҳԥырхагоуп, потому что НДС нацҳҵалак неприемлемо. Дара Урыстәыла аскладқәа рымоуп, иахьырҭиуа аҭыԥқәа рымоуп. Абри НДС аԥыраҳгар, абра ҳалагар, дара рзыҳәангьы, ну, им выгодно. Они согласны. НДС аԥыраҳгар, согласны, они будут рабочие места иаҳартуа. НДС, я знаю, иаԥырхагазар, усгьы сизгоит, арахь изаазгоит, какие у меня интересы?